Upna ngah khinta, gupkhiatna ngah khinta, ahi hanga hell a tung veve te. Bang hang tung cih sim ning maw Lai Siangtho. A thun mawk gen leng deih kei ni te. Ahi hangin a Lai Siangtho sim ning na na deih kei le hell tung ding hi ziau lo. Pasian gen hi ve, kei gen lo. Gupkhiatna ngah khinta, upna ngah khinta, upna neih khinta, um khinta, gupkhiatna ngah khinta, piangthak khinta, ahi hang hell tung veve. Kuate tung i sim ning maw? Pasian in ah na lak i ong it mahmah ve. Tua ong it mahmahna pen limtaka i sih dong ciang mah en dong amah it, a thu mang, i pianthak ma mawhna khempeuh bang a taka numei paktat pasal 50 nei phamawh lo, zi 5000 nei mi that dong a veka mai lai ve. Mai, Moses in zong mi that kha, kum 40 samsiatna ngah, Pasian maisak in ah tua zawh aman mi mawk that nawn lo. Amah vantung gam tung. Abraham zong khat vei khial kha, tua zawh khial nawn lo, vantung gam tung. Ciamteh, a khial kikkikte tua laitak si leh vantung gam tung thei lo. A beisa na mawhna tak khial mai, mawh kik nawn ken cih pianthakna a hang. Tun Paikhiatna, tanglai-a Pasian na a piangthak a gupkhiatte kum 40 sung an vak, mana tawh vak na semsak lo, a ci damsak sinsen ci na sak lo, limtaka an a vak, an huansak lo, pum vak, vok vak, ak vak a vak ngiata a vakte hell a tun nak lak ding hi. Pianthakna bek tawh, upna bek tawh vangam kitung lo. A thu mang ding, tua a thu i mah lo laitak si leng hell kitung. Tua tak ciangin ah kum 40 sung an a vakte na sem vet lo, a lawlvakte hell a tun nak lak ding maw? Paikhiatna a lian 16, a neu 35. Amaute a ten theih nading uh leitang a tun mateng kum 40 sung Israel mite in mana ne uh a, Kanaan gam gi a tun mateng uh mana bek an, a mana bek a ne uh hi. Ciamteh, tun mi bangzah tung? Gamlak Vakna a lian 16, a neu 56. Bang hang hiam cihleh Topa in amaute thu a genna ah amaute gamlakah si ding uh hi, a ci hi. Jefane tapa Kaleb le Nun tapa Joshua lo buang amaute khat bek om nawn lo uh hi. Kaleb le Joshua bek tung, kuamah tung lo. Tun tua pen nang le kei a dinga hilhkholhna ci i sim ning maw? 1 Korin masa lian 10, a neu giatna pan sim ning e. Amaute pawlkhat bangin numei tawh paktat i gamta kei ding hi. Ni khat thu in mi 23000 a si uh hi. Amaute pawlkhat bangin Topa i zet kei ding hi. Gul in amaute na tulum hi. Amaute pawlkhat bangin Pasian i phunsan kei ding hi. Vantungmi in amaute na sulum hi. Leitung beikuan hun sungah a om eite adingin hih thu piangte i etteh ding thu hi a, eite hilhkholhna dingin lai sungah a kiciamteh ahi hi. Ciamteh. Tanglai mite an vak na sem thak vet lo. Mihau mizawng a veka kibang, vantung mite tawh kibang a kep, an a vak kum 40 sungte hell lian a ki. Ciamteh, tun Peter nihna a lian nih a neu li pan guk sim ning. Bang hang hiam cihleh vantung mite nangawn in khialhna a neih uh ciangin Pasian in khahkhong loin hell khuk sungah khia a, thukhen ni hun dong ngakin khuamial sungah kolbulhsa in a omsak hi. Pasian in tanglai mite khahkhong loin amah a um lo mite tuicin tumsak a, thuman thutak a hilh Noah le a dang mi sagih bek suaktasak hi. Pasian in Sodom le Gomorrah khuapite tungah thu khen in mei tawh haltum a, Pasian a um lo mite thuak nading limin a bawl hi. Pasian a um lote bangna si hiam? Tui tawh si, mei tawh si, mawtaw taih lum. Numei pasal paktatna tawh si, guihsei khamtheih tawh si. Tun guihsei khamtheih maw? Zu le za a zuakte, beng a zuakte, number 4 a zuakte, guihsei khamtheih a zangte, a kham lote, tuate a kipat a veka hell a tunna, Jesu kam pan a pauna, Lazarus tang tawm khat sin tua ciang na Lazarus a vekin a lawp matakin hong gen ding na, na sim vo maw? A veka idea pau lo ding, minam thu pau lo ding, pawlpi thu pau lo, Pasian thu vive hong gen ding hi. Mawhna gol peuhmah vantung tung thei lo. Tua ciangin na hong gen ding hi maw? Tun Matthai lian 24, a neu 38 in sim pak ning. Tuicin a tun hun in tembaw, Jesu gen, tembaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne zu ne in om uh a, mo kipi mo kikha in nuntak ngeina bang in om uh hi. Ciamteh, Zomi nam ni bawl, Christian mete ni bawl, Christmas kum thakte bawl, Sunday te bawl, Sabbath te bawl, ahi zong a suk veve, za huk veve, zu zuak, za zuak, zu lei, za zei, guise kham thei, zang veve, zuak phuak, mi deidan, pawl deidan, hih bangte vantung tung thei lo, a nupa zak ta thei lo, tate pata tun lo, zi lai lei, pasal lai lei, khawl thei lo veve. Tuate a kiten ma a kilute vantung tung lo ding Jesu gen. Ciamteh, den ciang sim ning maw. Tun en vo hiah Jesu gen, Matthai lian 24, a neu 49 a pan sim ning. A naseppih a lawmte satgawp henla, zukham thei mite tawh an ne zu ne in om leh a Topa tung ding in a up loh ni hun khatpeuh in a Topa hong tung ding a, a Topa in nakpi takin gim pia in mi hoih a kineih khemte gim thuak ding teng thuaksak ding a, amah kapin a haguai ding hi. Hea khuh tuk ding. Ciamteh. Lusim non kening a la sa nong gen ning. Luka lian 17 a neu 24 pan 37. Matthai lian 24 a neu 36 pan 51 tua kong gen nate maw. A tuma Piancil a lian 6 a neu 1 pan 13. Judah a lian 1 a neu 7. I Korin masa lian 10 a neu 5 pan 11. A tuma tun, a kiten ma, a kilute vantung ma a tun lohna. A suan a khakte zong Pa Pasian deih keng kei tuk sai kei ci ngen maw. Sim ning maw. Rom a lian 9 a neu 7 na pan a sim ning maw. Abraham suan le khak khempeuh zong Pasian tate hi kim lo hi. Pasian in Abraham kiangah na ta Isaac suan le khakte bek nangma suan le khakin kisim ding hi, ci hi. Tua ahih manin leitung ngeina tawh a suak tate pen Pasian ta hi lo hi. Pasian thuciamna tawh kizui a, a suakte bek suan le khak taktakin kisim pan hi zaw hi. Ciamteh. Kei gen lo, Pasian gen. Pasian Paul a gensak maw. Bang hang, kiteng khin phet, kiteng khin phet ta nei pah cih khong. Ta li le nga hong nen, tua ciang kitenna bawl pan cih khong, tuate pen Pasian a lo dawi a. Mopawi bawl inah, biakinn a bawl tektek tawh kul lo. Sum i neih kei leh, a hun a lem kei leh, Pasian mi dangte khat thu ngensak, ko kiteng ta ding thu ngensak kei, thupha pia in, man ta, a tuma, a haksa pia vai hamsa kul lo. Tua kei biakinn a pai le ong, ok, tu kitenna bawlsak, thupha pia, hih nupa tawh kuamah khen kei hen, kuamah bawlsak kei hen, kuamah in nawngkaisak kei, Jesu min thu ka pia hi, thupha piasak ka Pasian tua banga ap ding, man ta. A dang tuamtuam kul sa le bawng tul sawm bang en, na ngo zong inah, den ciang na kikhen leh deih lo. Na kiten ma na kiluk le deih lo. Pasian gen kei gen lo. Tun, zu le za tawh kisai, a zangte tawh, a zuakte tawh, guisa kham le khempeuh, a zuak, a zang, a phal, a kham lo siate le tua bang sumte biakinn a lutsak ken cia a gen lote, a na teitei te a vek a hel tung. Gen ning maw? Paunak 23, a neu 29 pan 35. Galati a lian 5, a neu 19 pan 21. Efesa a lian 5, a neu 1 pan 7. Hosea a lian 7, a neu 5 pan 7. Job a lian 1, a neu 18 pan 19. Jeremiah a lian 35, a neu 14. Luka a lian 1, a neu 15. Thukhente a lian 13, a neu 3 pan 5. Nahum a lian 1, a neu 10. Job a lian 20, a neu 12 pan 17. Matthai a lian 24, a neu 49 pan 51. Luka a lian 12, a neu 44 pan 46. Luka a lian 17, a neu 24 pan 37. Peter nihna a lian 1, a neu 1 pan 6. Peter nihna a lian 2, a neu 4 pan 19. Piancil a lian 9, a neu 21 pan 25. Piancil a lian 6, a neu 1 pan 13. I Korin masa a lian 3, a neu 16 pan 17. Pumpi a siasakte hel tung ding. Thuhilhkikna a lian 22, a neu 20 pan 21. Paikhiatna a lian 20, a neu 24. I Korin masa a lian 6, a neu 9 pan 10, hel tung zu. Mangmuhna a lian 22, a neu 24 pan 25, heltung. Isaiah a lian 10, Isaiah a lian nga, a neu 21, heltung. Kei gen hi lo. Jamte ut bang la ser hei lo. Biakinn sungah hih bang sumte hong lutsak ken, cia gen ding ci mawk a ve. Tua bang i gen kei leh siampi tang heltung ding, tua ciangah pawlpi mi tang heltung ding. Malakhi a lian nih, a neu nih pan kua, Malakhi a lian khat, a neu guk pan a tawp dong sim. Biakinn sungah sum siangtho lo peuhmah lutsak lo ding. Mate a lian 27, a neu nga pan sagih, biakinn sungah lutsak thei lo. Mate a lian 15, a neu thum pan kua. A tuma, Mate a lian 23, a neu 23 pan 24, khawma sawm thum thum. Luka a lian 11, a neu 41 pan 44, heltung. Biakinn sungah a siangtho lo lutsakte tawh a sang a lian khan siampi panmun nei teng hiam a vekah heltung. Deih lo. Maw, kei gen lo, Jesu gen. Ezekiel a lian 34, a neu nih pan 17. Zephaniah a lian khat, a neu giat pan kua. Jeremiah a lian giat, a neu giat pan 12. Jeremiah a lian guk, a neu 11 pan 15. Efesa a lian nga, a neu khat pan sagih. Titus a lian nih, a neu 10 pan 14. Titus a lian khat, a neu 11 pan 14. Mangmuhna a lian nih, a neu nih. A tuma, bang hang ken hite gen, a man lo siak sum peuhmah tung thei lo. Paunak la siangtho a lian 28, a neu giat pan kua. Paunak la siangtho a lian 19, a neu 18. Paunak la siangtho a lian 23, a neu li pan nga. Paunak la siangtho a lian thum, a neu khat pan kua sim. Kipilsak ken, kong thupiak pen thuman tak nungtan, thuman pen limtan nuntak pen tua le, na natna khempeuh dam ding ci, bang hang dam lo den, kipilsak, thumang lo ci. Jesu gen, kei gen lo. Tua ciang Paunak la siangtho, Paunak la siangtho a lian 21, a neu nih pan thum. Thuman, thumang le thuman bek ding, biakna deih masak ing ci ngiat. Mate a lian 15, a neu giat pan kua, a man lo biakna ka sang kei, deih ing ci lel. A tuma, tua ciang Paul deidan, heltung, Galati a lian nga, a neu 19 pan 21. Korin masa a lian khat, a neu 12. Korin masa a lian thum, a neu li. Paul deidan, Paul lungtang, heltung. Mi deidan, heltung lel lo ve. Mawhna lian a i kong gen maw, mawhna lian. Mi deidan, Johan masa a lian thum, a neu 10 pan 15. James, Jakob a lian nih, a neu khat pan 12. Heltung, mi deidan. Maw, a tuma kong gen hi, a la siangtho gen ding ci leng, mal tul bang om lai, a tuma. Tun, tua takah, Kha Siangtho sang lo, Kha Siangtho in pumpi nei, Pa Pasian pumpi nei, Tapa Jesu in pumpi nei, a thuma a kibang a sang ding, tua na sang kei heltung. Tapa Jesu biak ding hi kei cia, a sang lo teng heltung, khat bek gen zo ning, koi ah, Judah a lian khat a neu li, ai ning gen ning, Johan a lian 14, a neu khat pan guk. Tua ciangah, Kha Siangtho sang lo heltung, Mate a lian 12, a neu 31 pan 32, Mak a lian thum, a neu 28 pan 30. Luka a lian 12, a neu 10, Kha Siangtho sang lo heltung. Bang hang, Pa, Ta, Kha Siangtho, a vei bawl pum thum pha lian, pumpi thum lian koi ah. Piancil a lian 18, a neu khat pan kua, thum pha, Abraham tawh li pha, bawng ngawh. Abraham in bawng ngawhna, Pa, Ta, Kha Siangtho bawng ngawhna, bawng sa na sak tua khit tak ciang amau thu kikumna, Sodom Gomorrah hal tum. Ciamteh. Limtak sim, kei gen lo, Jesu gen. Amen. Tua ciang Mate a lian sagih a neu 21 pan 23. Johan a lian nga a neu 19. Gamtat siat, gamtat pha bek a thokik ding, a siate heltung ding, Jesu gen. Amen.